Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Грантъёсын сюлэсь ятыр дышетӥсьёс пусъемын луозы. Пӧлазы пӧртэм тодметъёсъя тодон-валан сётӥсь педагогъёс. Людмила Торохова, кылсярысь, технологияя визьнода. Нош Дэри ёрос ас данъетэныз пусъёз удмурт кылъя но литературая дышетӥсьсэс. Надежда Кабанова Эрик Батуев нимо премилэн лауреатэз луиз. Алнаш школаын асьсэды «Поколение Ӟе» шуись егитъёс дышетско. Оскыто: туала нылъёс но пиос удмурт дэремен ӵош кроссовки но рэпер картуз нуллыны кулэ. Матысь дыре ини воштӥськоз Ижкар кивалтӥсь. Со сярысь ивортӥз Александр Соловьёв. Чакламъёсъя, воштӥськонъёс озьы ик луозы Сарапулын, Глазовын, Воткинскын но Можгаын. Ӵуказе, кылсярысь, Сарапулын выльдэм кар дума люкаськоз. Вераны кулэ, 13-тӥ куарусёнэ ортчем быръёнъёс бере выль думаос Сарапулын сяна ужалозы Ижкарын, Глазовын, Воткинскын но Можгаын. Нош Шаркан ёрослэн тӧроез луиз Василий Муклин. Выль кивалтӥсез быръизы депутатъёслэн сессиязы. Выль уже юнматон азьын Василий Муклин Шаркан ёросысь депутатъёслэн кенешсылэн кивалтӥсезлэн воштӥсез, ёрос администрацилэн тӧроез луыса тыршиз. Тодады вайтом: Шарканлэн азьвыл тӧроез Александр Прохоров гудырикошкон толэзьлэн кутсконаз элькунысь гурт возёсъя министр луиз. Туннэ Элькун тӧро дорын вуоно арлы элькун бюджетэз кылдытон сюресъёсты эскеризы. Коньдон ужпумъёсъя министрлэн Станислав Евдокимовлэн кылъёсызъя, со удысъёсъя программаос вылэ пыкиськыса кылдытӥське. Туэ соос 26. Бюджетлэсь расход люкетсэ кылдытыку лыдэ басьтэмын мерлыко тыриськонлэн но коммунальной юрттӥськетлы дунъёслэн будэмзы. Элькун тӧро Александр Соловьёв пусйиз: бюджетлэсь кышкано ӧвӧл, со 10 процентъем дефицитэн юнматомы. Бюджетысь ог 80 процентэз уксё мерлыко удыслы чакламын. Со туж трос, соин ик куд-ог ӧръёсъя оптимизация ортчытоно луоз, пусйиз Александр Соловьёв. Чаклано, кыӵе удысэн нырысь ик кулэ уксё висъяны. Сыӵе ӧръёс пӧлын бюджетникъёслы уждунэз будэтон, сюресъёсты выльдон но гуртъёсты азинтон, мерлыко юртъёсты тупатон но выльёссэ лэсьтон. Агропром огетлы одно ик тросгес коньдон висъяно. Гуртоос азе араз 1 миллион тонна йӧл поттыны ужпум пуктэмын. Нош со понна выль фермаос лэсьтоно, скал уллёез йылэтоно луоз. Соин ик соослы юрттӥськыны кулэ, вераз тӧро. Бюджетлэн доход люкетэз 49 миллиард манет луоз, расходъёс 53 миллиард манет чакламын. Удмуртилэн «Газпромлы» пунэмъёсыз мынӥсь ар ӵоже 130 миллион манетлы йылӥзы, нош огъя пунэмъёс ӝыны миллиардлэсь трос. Югдур ӧз воштӥськы ке, «Газпромен» кусыпъёсты азьланьтыны уз луы, пусйиз Элькун тӧро. Александр Соловьёв Москваын «Газпром межрегионгаз» огазеяськонлэн кивалтӥсеныз пумиськылӥз. Огкылъёс шедьтэмын, но пунэмъёс понна чурытэсь куронъёс пуктоно. 95 процентэз калык газ понна коньдонзэ тыре, нош поставщиклы со дыраз уг вуы. Тазьы ик ужамы ке, Удмуртиын газификация сярысь нокыӵе вераськонъёс уз луэ ни, пусйиз Александр Соловьёв журналистъёсын пумиськыкуз. Со озьы ик будэтӥз: матысь дыре Ижкаре лыктыны кулэ газ корпорациын ужасьёс. Соос бассейн лэсьтон ужез эскерозы. Ваньзэ умоен лыдъязы ке, ар пумозь йылпумъяськозы объектэ шуныт сётон сӧзнэтэн герӟаськем ужъёс. Солы 60 миллион манет висъялозы. Та дырозь 143 миллион манет тыр ужъёс быдэстэмын ни. Удмуртиысь тужгес но усто дышетӥсьёслы грантъёс. 13 дышетӥсьёс быдэн 200 сюрс манет басьтозы, нош 100-эз быдэн 50 сюрсэн. Вормисьёс пӧлын куинь дышетӥсь Эгра ёросысь. Одӥгез Эгра каргуртысь нырысетӥ школаысь Людмила Торохова. Самая первая таблица у нас с вами будет, где мы видим размерный ряд. Людмила Тороховалэн уроказ нылъёс гинэ. Дышетӥсь 24 ар ини технология тодметъя урокъёс нуэ. Нылъёс урокъёсын зэмос кышномурт ужъёсты быдэстыны дышетско: вурисько, чильпасько, пӧрасько. Платьеосы вуриськиськом, жакетъёс, юбка. Со не только дышетэ вурыны, со но мода вӧлыны дышетэ. Нылъёслы та тодмет туж кулэ луэ, вера Людмила Торохова. Котькудзы соос будыса доразы кузёяськозы. Люкам тодон-валанзы мултэс уз луы. Урокъёс нуэм сяна, дышетӥсь нылпиосын пӧртэм пумо вожвылъяськонъёсы но пыриське, тросаз вормонъёс луо. Наверное, главные мои достижения — это мои дети, которые, ну, всегда очень отзывчивые, хорошо отзываются. Даже те, кто выпускается из школы, всегда как бы общается со мной в дальнейшем и, ну, каким-то образом благодарит, потому что вот урок технологии, он действительно нужен для жизни. Нылпиосын ӵош Людмила Николаевна ачиз но вуриське. Киужъёсын пӧртэм адӟытонъёс радъя. Озьы ик ландшафт музъем дизайнъя кружокъёс нуэ. Школа азьын та паймымон сяськаос, изъёсын чеберъяса йӧз пӧртэм убоос — ваньмыз со дышетӥсьлэн но пиналъёслэн ужъёссы. Чапак дышетӥсьлэсь ужаны быгатэмзэ чаклазы элькун конкурсын. Людмила Тороховалы вылӥ дунъет сётэмын вал, ужез 50 сюрс манет грантэн пусъемын. Эгра ёросын гинэ туэ грант утыны мылкыд кариз укмыс адями, нош вормисе потӥзы куинез. Вормисьёсты сӥлы кароз Удмуртилэн тӧроез дышетӥсьёслэн ӧнер праздниказы. Сергей Касаткин, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшшо одӥг данъет, таяз учыре вераськон мынэ Дэри ёросын юнматэм Эрик Батуев нимо премия сярысь. Лауреатлэн нимыз тодмо ни, со Шор Постол школаысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Надежда Кабанова. Дышетӥсьёслы дышетӥсь, тазьы верало Надежда Васильевна сярысь ӵош ужась эшъёсыз. Ваньзэ вуттэ, быгатэ, пӧрмытэ. Выль дышетскон арысен но ужез борды ӝабырскыса кутскиз. Школазылэн юбилейзылы дасясько, школа газетлэн выль номеръёсыз, нылпиослэн проектъёссы бордын тыршо. Йылпумъянъёс лэсьтӥськом ортчем арлы, тани кыӵе ужрадъёсы пыриським, чакласьком, таяз арын кыӵе ужрадъёсы пыриськыны мылкыд каром, кыӵе янгышъёсмы вал шуса учкиськом. Озьы ик чакласьком кылем арын сямен ик эскерон-чаклан ужен вырыны. Собере милям школаямы 2006-тӥ арысен кутскыса ини потэ «Чингыли» нимо газет, вот сомес малпаськом азьланьтыны. Дэри ёросын Шор Постол школаын гинэ удмурт кылэз вань классъёсын дышето. Улосчизылы Эрик Батуевлы, солэн творчествоезлы бадӟым саклык висъяло дышетсконын но, утчаськон-эскерон ужъёсын но. Ӟуч кылъя но урокъёс нуисько бере, мыным туж кельше солэн ӟуч кылын гожъям но произведениосыз, мон ӟуч кылъя урокын но солэсь произведениосыз кутӥсько. Кылсярысь, 11-тӥ классын ЕГЭ-лы дасяськонын туж солэн кельше мыным тополя сыӵе пичияк новеллаез. Соя ми ужаськом тоже. Котькудзэ моз дышетӥсь нырысь ик пиналъёсыз сярысь быгатонлыкъёссэ шараян понна сюлмаське. Надежда Васильевна та ӧрын ужзэ тодэ-вала шуыны луоз. Дышетскисьёсыз пӧртэм ӵектосъёсын ёрос но элькун вожвылъяськонъёсы пырисько. Ӵош ужась эшъёсыз но дышетӥсез вылӥ дунъяло. Адӟем карымон кышномурт со, шуысал. Дышетӥсь гинэ ӧвӧл, а кышномурт адями. Мон шумпотӥсько солэн вормонъёсыз понна но, ну и адӟем карко, кытӥ, шуом, палсин мыным лушкем но учкылэм карко, мар со каре. Сыӵе со дышетӥсь пиналъёслы гинэ ӧвӧл, дышетӥсь дышетӥсьёслы но. Адӟем кармон дышетӥсез Эрик Батуев нимо премиен пусйыны ӵектӥз ёросысь Удмурт Кенешлэн ёзэз. Сӥё-дано ужрадэз ортчытыны чакламын вуоно толэзе. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вотка ёросын кудӟем водителез кырмизы. 18 аресъем пияш но солэн вӧзаз пукись нылаш ДТП-е сюризы. Ватсалом на, пияш машина руль сьӧры пуксён право басьтӥз кык арня талэсь азьло гинэ. Та дыре со ачиз но вӧзаз пукем нылаш эмъяськонниын. Нош ГИБДД-ын выльысь куро: кудӟем водителез адӟиды ке, одно жингыртоно полицие. Шутэтскон нуналъёсы гинэ Удмуртиысь сюресъёс вылын 16 ДТП пусъемын, куинь адями быриз, 17-ез вӧсь луизы. Таиз сюрес учыр пусъемын Сарапулэ нуись трасса вылын. Легковой автомашина ваче сюрес вылэ потӥз но мукет автомашина борды шуккиськиз. ВАЗ-лэн водителез быриз, нош вӧзаз пукись мурт больницаын. Нош таиз учыр Ижкарын пусъемын. Хондаысь водитель микроавтобус борды мырӟиськиз. Таиз учыре куинь мурт вӧсь луиз. Выль ивор Алнаш ёросысь куинь адямиез быдтэм воргоронъя. Николай Михеев быдэс улонзэ пытсэт сьӧрын ортчытыны быгатоз. Журналистъёслы со сярысь ивортӥз Следствиосъя комитетлэн элькун управлениысьтыз ёзэтэн кивалтӥсьлэн воштӥсез Евгений Фёдоров. Тодады вайытом, 14-тӥ гудырикошконэ Михеев одӥг семьяысь куинь адямиез виз. Куинь нунал ортчыса сое кутӥзы. Тодмо луиз йырбыдтонлэн мугез — коньдон. Евгений Фёдоровлэн верамезъя, Михеевлы та семьяысь воргорон ог 50 сюрс манет сётыны кулэ вылэм, нош йырбыдтӥсь сьӧсь ужез бере куинь поллы тросгес лушкам. Михеевез ӝегатӥзы Ижкарын, татчы со Татарстанысь вуиз, нырысь воргорон отчы пегӟиз вал. Следовательёслэн верамзыя, шоркарын со выль сямен улыны малпа вал, ӧз пӧрмы. Николай Михеев быдэс улонзэ пытсэт сьӧрын ортчытыны быгатоз. Шутэтскон нуналъёсы Россиын оружейникъёслэсь нуналзэс пусйизы. Тодады вайытом, та праздник дырпусэ шедиз 2012-тӥ арын Михаил Калашниковлэн кичӧлтэмезлы луыса. Оружейникъёслэсь нуналзэс Удмуртиын пусйонлы арлы быдэ бадӟым саклык висъяське. Туэ ужрад улсын Михаил Калашниковлэн музеяз нимысьтыз адӟытон усьтӥськиз. Выставка Ижкарысь инженер-конструкторъёсын но соосын кылдытэм пневматической пыӵал тӥрлыкъёсын тодматэ. Экспонатъёс пӧлын кемалась историе кылем тӥрлыкъёс, туалаосыз но дуннеез адӟымтэ винтовкаос, пистолетъёс. Туннэ финн-угор дуннелэн лулчеберет шоркаръёсыз калык куспо программа сярысь вераськон мынӥз Женеваын. Ужрад калыклэн эрикрадъёсызлы сӥзем съезд улсын ортче. Шаерысьтымы Швейцарие мынӥз Юлия Шахтина. Вераны кулэ, со калык куспо программалэн быдэсъясь директорез луэ. Тодады вайытом, лулчеберетъя нырысетӥез финн-угор шоркар Шаркан ёросысь Быги гурт луиз. Татын ар ӵоже трос пумо ужрадъёс ортчизы. Одӥгез валтӥсез — финн-угор сиён-юонъёслы сӥзем «Быг-быг» фестиваль. Женеваын озьы ик вераськон мынӥз эко- но этнотуризм ӧрез азинтон сярысь. Со сяна докладъёссэс лыдӟизы Эстониысь Обиница гуртысь Анелла Ланоц но ООН-ысь выжы калыкъёслэн эрикрадъёссыя эксперт механизмен кивалтӥсез Алексей Цыкарев. Удмурт дэремен, пыдазы кроссовкиен, кышет интые рэпер картуз. Сыӵеен син азязы пукто туала удмурт егитъёсты Алнаш школаысь азьветлӥсь нылъёс но пиос. Асьсэды «Поколение G» нимало. Сыӵе егитъёсты ик возьматыны малпало видеоклипазы но. Удмурт хип-хоп улсын эктӥсь та егит нылаш шоры учкыса юан кылдэ: малы удмурт дэремен, удмурт чеберман арбериосын ӵош йырвылэ кепка дӥсямын, пыд вылын кроссовки? Валэктон соос соку ик шедьто: ми «Поколение G». Соин ик вань дыр «Поколение G» шуса, соос выль сямен ваньзэ возьмато. Соин ик дэремъёс но, и причёскаос мукет, и ни аксессуаръёс мукет. «Поколение G» со, кудъёсыз ветло «Эктоника» улсын дискотекае, со, кудъёсыз верасько удмурт кылын, кудъёсыз уг возьдасько тар-тар удмурт кылын вераськыны, удмурт дӥськут нуллыны. Ми вужез удмуртэз саптаны ум турттӥське, ми сое, наоборот, карыны турттӥськом, чтоб пинал нылпиослы со интересно мед потоз, тунсыко мед потоз, мед, конечно, соослы тоже озьы ик мед потоз сан каремзы, удмурт кылэз мед потоз дышетэмзы. Мон али лэзисько ведь, а тон тусить кариськод. Давай, репетируем пока. Алнаш ёросысь нылъёс но пиос туала егитъёс сярысь видеоклип лэсьто. Валтӥсь режиссёрзы Анастасия Лашеева. Клипын вашкалазэ но туалазэ герӟаськом. Удмуртъёслэн арт-хауссы луоз, шуэ нылаш. Куке мон малпай, малпаськи, мар мон снимать каро, мынам тодам сыӵе лыктӥз: кыӵе ке но удмурт трэш карыны. Сыӵе современной но, вашкала но, сое связать карыны. Съёмкаослы инты но быръемынъёс пӧртэм. Алнашысь одӥгаз кенер вылын удмурт пус суредамын, граффити амалэн быдэстэмын. Егит азьветлӥсьёс видео гожтыса монтаж лэсьтозы. Кыӵе со «Поколение G»? Видеоадӟытонэз учкыны луоз Алнаш шоръёзо школалэн сайтаз, озьы ик «Огыр-бугыр» программаысь. Анастасия Тутаева, Вероника Ваулина, Андрей Клабуков, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Синоптикъёс шумпотто: соослэн ивортэмзыя, шаерамы покчи гужемлэн кыкетӥ тулкымез вуиз. Оглом верано ке, арня ӵоже шуныт но кӧс луоз. Ӵуказе термометръёс 23 градус возьматозы, нош арня шорын омыр 26 градусозь шуналоз. Покчиарняе кӧня ке коттоз уйпал ёросъёсты гинэ. Интыен-интыен соос ортчозы шутэтскон нуналъёсы но. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.